Imanalla mashikuna, sumak chishi, punlla, tutakuta charishpa kanakupaychik. Kay pachapika kanakupanchikmi kay Universidad Pontificia Católica Ecuador Mama Llaktapa kuskapi, ashtawankarin sede Ibarra kuskapi. Shinaka kunan punllaka sumak paktarikunatami charishpa kanakupanchik. Kichwa shimita sinchiyachinkapak kawsachinkapak chusku niki yachakuywanmi kunan punlla ña kallarishpa kanakupanchik. Shinaka rikushpa kapashunchik maykan mashikunallata kaypi kapan. Kawsashpa katinrami kichwa shimika. Imbabura markapi ñami kallarin kichwa shimita sinchiyachinkapak kawsachinkapak chusku niki yachakuy. Kay yalishka 16 chaska punllata kulla killapi Kichwa Kamak Sisariy tantanakuyka kichwa shimita sinchiyachinkapak kawsachinkapak chusku niki yachakuyta ña kallarishpa karka, Ecuador Mama Llaktamanta Católica Hatun Yachana Wasipi Ibarra kuskapi. Kay sumak paktaripika Imbabura markamanta kichwa tantanakuykunapa pushakkuna, PUCE Hatun Yachana Wasipa pushakkuna, shinallata yachakuk mashikunapashmi paktalla kumpashpa karkankuna. Kay sumak yachakuykunataka Kichwa Kamak Sisariy tantanakuymi paktachikun, Garabide, shinallata Agencia de Cooperación y Solidaridad Vasca tantanakuykunapa yanapaywan, ashtawanpash PUCE Hatun Yachana Wasipa waraway pankawan. Kay yachakuykunaka ishkay layami paktarinka, antanikipi kuyuk shuyukunata rikushpa, shinallata killapi shuk punllata tantanakushpa yachakukpurakuna rimarikunawan. Yachachik mashikunaka sumak yachashkakunami kan, kichwa yachachikkuna, shinallata karu mama llaktamanta shimimanta llamkak yachachikkunapash. Kichwa Kamak Sisariy tantanakuypa pushak Emilio Guamán mashika kay shimikunatami nirka: Kay yachakuykunawanka ashtawan kichwa shimimanta llamkak mashikuna rimarishpa, sinchiyarishpa, mirarishpa, ñukanchikwan paktalla ayllu llaktakunapi, llamkay kuskakunapi, yanapak kuskakunapi, shunkuyarishpa kichwamanta hayñikunata paktachishpapash kachun munaywanmi ruranakunchik, nirkami. Kay chusku niki yachakuywanka kichwa runa llaktakunapa hayñikuna paktarichun, ama kichwa kashkamanta llakichichun, ashtawankarin shunkumanta kichwa kayta kuyashpa maypipash purina kanchik, sinchiyachina kanchik, rimana kanchik, willachina yuyaywan kawsaypi paktarichun munaywanmi rurarinakun kay yachakuykunaka.